สวัสดีเอฟซีครับผมเนาะ เป็นจังไดครับผมเนาะ มาติดตามนำกัน ปู่เม็ดเดียวครับผมเนาะ เป็นจังได เป็นไงครับผมเนาะ เอา ปู่เม็ดเดียวโค้งสุดท้าย เป็นยังไงบ้างครับผมเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 ก็ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ ผู้ใดก็อยากเห็นนะ ครับ อยากเห็น อยากเห็นคุณทุ่งนั่นล่ะ ว่าเห็นอยู่ครับปู่ นั่นเพิ่นบ่เห็นตัวเล่านะ เพิ่นก็คลิปนั้นเพิ่นบ่เห็น เพิ่นเห็นตั้งแต่ตัวหนังสือเนาะ ครับ เออนั่นล่ะ แต่ว่าผู้ลางคนก็เขียนออกมาทั้งสี่ตัวนี่ ที่ผู้เขียนน่ะ ครับ ผู้เขียนไว้น่ะ เขาว่าจะมาลงเทื่อนเมือนวันศุกร์นี่น่ะ ครับ ของพ่อสวัยอันนั้นก็เขียนไว้เบิด ครับ เป็นยังไงล่ะ เป็นจะได้อยู่บ่เงินล้านนะ จากแล้วปู่ก็อยู่ ปู่ว่าได้ก็ได้เท่านั้นแหละปู่ แต่ว่าปู่ว่าได้อยู่ ได้ล่ะ ครับผม เออ ต้องว่า ต้องวัดเลยอ่ะ 970 เอามื้อมาโค้งสุดท้ายครับปู่ ของรัฐบาลไทยของปู่เม็ดเดียว ของอันรัฐบาลไทยว่ะ ครับผม ของปู่ก็ยิ่งไปที่ 970 นั่นแหละ 970 เออ เออ 970 ครับผม แล้วก็เม็ดเดียวที่ 97 97 ตัวปู่ หมู่ เออ เม็ดเดียวที่เก้า เจ็ด เออ บัดนี้ 70 นั่นเพิ่นสิซื้ออยู่แล้วล่ะ โอ้ บัดนี้เม็ดเดียวที่ 97 ตัว เออ โค้งสุดท้ายเด้อ ปู่ ไล่เรียงให้แม่ในปู่ว่านิมิตตั้งใด ความเป็นมา โอ้ 970 นี่มาจากไสติบ่ ครับผม แม่ก็ต้องกันฟังเบิ่งได้แปลเอา ครับ แต่ว่าผู้ลางคนไปแปลอันนั้น เขาแปลบ่ถืก มันก็แปลถืกนี่แหละ ครับ แต่ 36 นั่นปู่บอกแปลเป็นตัวใหม่นี่แหละ บัดนี้ซุมอันไอ้ลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นก็ไปแปลเป็นอัน 36 กันนี่ ปู่บ่ได้แปลตัว 36 นี่แหละ ครับ มันก็ไปออก 36 ก็จะถืกเอาถืกเรา เขาเจ้าแปลเขาเจ้าก็ทื่นเอาตัว ครับ เขาเจ้าเป็นคนแปลนะ เขาแปลบ่ถืกเขาก็ แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อตัวหนักก็ดอกที่เขาเจ้าแปลนะ ครับ งวด 970 นะ ที่จริงการเลข 70 นั่นแหละเม็ดเดียวนะ แต่ว่าปู่อันยิ่งคงตัวท้ายเป็น 97 เลย ครับผม มันก็อยู่ด้วยกันนี่เนาะปู่ เนาะ เออ มันก็อยู่นำกันนั่นแหละ เพราะว่าชุดเดียวอีหลี เลขปู่ตั้งแต่ให้โชคลาภเนี่ย ครับ ให้มาตั้งแต่คุณแหลมวัดทายถ้ำเป็นบ่ล่ะ ครับ แต่อีเพชรนี่กัดเจ้าเนาะ ครับผม ปู่ก็ให้ชุดเดียวตลอดนี่ล่ะ แม่นแม่นครับ บ่ให้อันนั้น ไอ้ความฝันมันเป็นแบบนี้ ครับผม ฝันว่านั่น มีญาติโยมนี่แหละเพิ่นมานิมนต์ไปพุทธาภิเษก พุทธาภิเษกไอ้งานอยู่วัดอื่น บัดนี้ปู่ก็เลยไป ไปพุทธาภิเษกนี่มันสิสวดหลายคืนน่ะนะ ครับ ครับ บัดนี้ปู่ก็เลยพักอยู่ คืนสองคืนนี่แหละ บัดนี้มื้อไปโยมโลดเข้ามาหาปู่นี่แหละ ครับ บัดนี้นั่นไอ้โยมไทบ้านอื่น บัดนี้เพิ่นลงมาเพิ่นสิมาขอโชคลาภนี่ล่ะ ครับ ครับผม บัดเพิ่นลงมาหลายคนอยู่ มียายอันหนึ่ง เล่าโลดบ่อยากเมือแล้ว ว่าได้มาแล้วก็ต้องเห็นปู่ให้มันได้ว่าซั่น ครับ สมมาแต่ไกลว่าซั่น สมมาแต่แดนไกล บัดนี้พอดีไอ้ซุมมานำกันละว่า ไอ้ยายว่าซั่น เจ้าบ่เมือนำหมู่บ่ว่าซั่น บ่ ข่อยบ่เมือดอก ข่อยสิอยู่นี่จนกูปู่สิมาว่าซั่น ครับผม แล้วก็สิว่าโสตายนั่นล่ะ ก็สิอยู่นี่โสตายน่ะจนปู่สิมาว่าซั่น บัดนี้ต่อมาเลาโลดตายอีหลี เออ ถ่าจนตาย ให้ว่าถ่าโดนแล้ว แล้วตายซ้ำ กูก็บ่ได้มาง่ายเนาะ ไปสองมื้อสามมื้อ เห็นปู่หลาย ถ่าปู่จนตาย เออ ตายก็ตายอยู่หน้ากุฏินี่แหละ โอ้ ที่แน่ๆเลขที่กุฏิ 26 นะ อ๋อ เลขกุฏิ กุฏิหลังนี้ 26 อ้าว เลข เออ ครับผมเนาะ เขียนลงไปแต่ละแห่งหลายเด้ เอา บ่หลายดอก บ่หลายหรอกครับ เพราะว่าปู่ฟันเม็ดเดียวอยู่แล้ว เออ ฟันเม็ดเดียวคือเก่า เพราะว่านั่น ส่วนมากกันซุ่มที่ฟังอ่ะ ทุกเม็ดน่ะ มันเจ็บทุกเม็ดไป มันก็ถืกอยู่แล้ว ครับผม อันนี้คือ เลขที่กุฏิ 26 ครับ บาดนี้เลขที่อันคนที่ตายอยู่หน้ากุฏิน่ะ อายุ 70 ปี โอ้ บาดนี้ปู่ก็เลยกลับจากไอ้ธุระแล้ว ปู่ก็เลยมา ปู่แล้วมาเห็นอันไอ้แม่หญิงคนนั้น เพิ่นนั่นโซเลกันอยู่นะ หลายคน ครับ เพิ่นละว่า จังซั่นแล้ว ว่าซั่น เอิ้นเมือก็บ่เมือ ครับ มาถ่าแล้วกิจเจ้าของก็เลยตายซ้ำ ว่าซั่น บาดนี้เพิ่นเลยว่า อันเพิ่นละซอกกระเป๋าเรานะ ครับ ใส่เบิ่งดู อันเอกสารนำหมู่นี่มีบ่ ว่าซั่น มันได้ปู่ก็ยืนเบิ่งอยู่นั่นล่ะ อันปู่ก็ได้ถามว่า อายุเราเท่าใดแล้ว อันอยู่บัตรประชาชนนะ ว่าซั่น อายุ 70 ปี ปู่ ว่าซั่น เท่านี้ล่ะ อ้าว พี่น้อง ปู่ก็เลยหูเมือ ครับ ครับผม ตายอยู่หน้ากุฏิเลยสิปู่ ตายอยู่หน้ากุฏิ เลขที่กุฏิ 26 แสดงว่าทั้งบนทั้งล่าง บาดนี้ปู่ก็ได้ตีเป็นอันไอ้แม่หญิงผู้นั้นอันเป็นเก้า แต่ว่ามีอันไอ้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นตีเป็นแปดอยู่ ผู้เฒ่ากับผู้ ผู้เฒ่า เพิ่นละตีเป็นแปด อัน 80 กับ 70 นี่ล่ะ ครับ คนละคนคือแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในความฝันปู่มันก็เป็นแบบนี้แหละ ครับ เพราะว่ามันก็ฝันต่องวดมาแต่ต้นอีหลี ครับผม บ่ได้เปลี่ยนแปลง ครับ เพราะว่าเลขปู่ส่วนมากบ่เปลี่ยนแปลง ครับ เพียงแต่อันเพิ่นอยากรู้จักว่าปู่เม็ดเดียวเนี่ย เราบอกตัวใดเท่านั้นล่ะ บัดนี้ คันบ่มีในอันความฝันนั่น เพิ่นก็ฟังเอา คันผู้ใดเพิ่นอยากไปลงทุนนั่น เลขอย่างอื่นน่ะ ครับ เห็นบ่ ปู่ว่า ถ้าสมมุติว่าพ่อสวัยอายุ 59 ปีนี่ อีหยังสิเกิดขึ้นบ่ทัน บัดนี้ เพิ่นก็เขียน 59 ไว้โลด ครับ บัดนี้ปู่ก็เลยถามว่า พ่อสวัยได้เท่าใด 64 เพิ่นก็เขียน 64 ลงอีก ครับ เพิ่นก็ไปซื้ออัน 70 97 เพราะว่า 90 บอกแล้วเพิ่นบ่ซื้อ ครับ กับ 59 กับ 64 เท่านั้นล่ะ เพิ่นก็ไปถืกตัวหนักพร้อมนะ ครับ 59 นะ ครับ เพิ่นก็ได้เงินอีกจังซี่ ครับ มื้อนี้ปู่เลยเสด็จน้ำแล้ว บ่ปู่มื้อนี้ เสด็จน้ำแล้ว คือ 97 นั่นล่ะ 97 คือมันก็มีสามตัวให้แล้ว คือ 970 เนาะ เออ ปู่เนาะ 970 ครับผม ให้ว่า 970 เนี่ย มันสิอยู่หม่องไหนก็อย่า คันออกมาภายในสามตัวนี่ คันมันอยู่ในนี่ เขาเจ้าถืกโลด โอ้ ผู้ติดตามปู่น่ะ ที่เขาเจ้าถืกเอา ถืกเอา ถืกเอาน่ะ ก็ย้อนเลขปู่มันมีอันนั้น ลางเทื่อมันบ่เข้าสามตัว มันก็มีในสองตัวนี่ ครับผม ถืก คือจังสิผ่านมาเนาะ 36 เนาะปู่เนาะ เออ คือยังเที่ยวนั้น พอเท่าไอ้กันโพสต์ลงกัน 36 นี่ แล้วก็ 361 เนาะ ครับผม วันนี้พ่อสวัยเราเอาตัวทั้งหน้าไปอันไว้ เลขปู่มันมักออกตัวทั้งหน้าเนาะ มันออกตัวทั้งหน้าหลายเทื่อแล้วดิ โอ้ คือยังอันมันออก 262 นี่แท้ เที่ยวนั้นน่ะ ที่แม่อ้อยถืกหลายๆ บัดนี้ มันออกเลขกุฏิน่ะ ครับผม มันก็ออกตัวทั้งหน้านั่นแหละ บัดนี้ปู่ก็ฝันเกี่ยวคุณแหล่นเด้ ครับ เที่ยวนั้นน่ะ บ้านเลขที่สองเท่าไหร่ก็ 287 ครับ เออ ปู่ก็ยิงไปที่ 28 เม็ดเดียว ในเลขออก 28 เขาเจ้าถืกทั้งลอตเตอรี่ ถืกทั้งเลขอย่างอื่นอีกหลาย เออ งวดว่างหันเพิ่นถืกลอตเตอรี่หลายนี่ ครับ โอ้ แต่ว่า 36 เลขอย่างอื่นเพิ่นบ่ค่อยซื้อ เพราะว่าตัวเก่า ครับผม แต่ว่าลอตเตอรี่เพิ่น บางคนเพิ่นซื้อลอตเตอรี่แล้วเพิ่นแล้วนะ ครับ แต่พระอยู่นี่มันก็ถืกสองใบ เอาละ เพิ่นเอามาขายก็เลยบ่ อายุ 70 ปีครับ คนตายอายุ 70 ปี เออ คนตาย แต่ในฝันน่ะ ในฝันปู่เดี๋ยวไปเบิ่งบัตรประชาชนเขาเจ้าว่าบอกอายุว่า 70 ปี เพิ่นว่ากันหน่อย โยมเป็นผู้ซอกเบิ่ง ครับ ผู้ถามเบิ่งว่าอันบ่แม่นเรามีบัตรประชาชนอยู่บ่ สำรวจดูเปอร์เซ็นต์ เราจักปีแล้ว ว่าซั่น เพิ่นรับซอกไป เพิ่นเลยเห็นบัตร เพิ่นอ่านเบิ่ง เออ อายุ 70 ปี โอ้ ก็เข้าล็อกพอดี เออ ก็เข้าล็อกพอดี แต่ว่าก็เป็นแบบนี้ล่ะ อยู่ในนี่นะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านไปตัดเอาก็ได้ ซื้อไปที่ตัวนี่แหละ ก็ปู่ก็บ่ได้ว่าดอก หลายเนาะ อันของแบบนี้มันแล้วแต่บุญไผบุญมัน ฝากท่านผู้ ชมครับผมเนาะ สำหรับปู่ก็เดียว สำหรับปู่